ومن يتصبر يصبره الله. سبحان. کسی کہ سگی، مرچی کہ پہ سلکیں نارشتے نہ بوتین و رو وام کنت، رو مرگی لنگ ء ور. ہما ہشکین ء گزارہ کن، بساگ، ہمے گژنا وت سرا راہ بدے، کس ء پیش مدار کہ تو گژنگ ئے، پہ مرگی یا پہ وشیں ورگی، پہ وشیں چیزی تو شتہ وام کرتہ و آتکگے. یا مثلاً اے دور ء مطابق تئی کار چہ ہنچیں یک ٹیلیفونی ء شر بیت کہ پہ 10,000 ء رسی، بلے تو ماڈل ء چکر ء کپتگے، ہنچیں نہ روے زورے کہ 20,000 قیمت انت، 10 تئی گورا، 10 تئی وام کرے. نہ زانے کہ وام دیگ لوٹ. کسی کہ صبر کن، اللہ را صبر ہمت دن. وما اعطی احد عطاء خیرا واوسع من الصبر. ادا نقطہ انت. اللہ رب العزت وتی بندیانا نوازیت، پہازیت، آیانا دنت. بلے فرمان کہ اگر کسی آرا کہ اللہ دادے داتا کہ آ داد چونی نی، بے جوڑ و بے درورے نی، مزنین پراہ و پہنادیں رزق و روزی، گڑا آ چیز و آ روزی صبر انت، سگ و اوپار انت. وتا، وتی چکاں، وتی لوگا اے عادت دیگ کہ چے کہ گو ہمایاں وتا ہرسند کنے، گو ہمایاں وتی وقت و مدتا پاس کنے. اے اللہ ئے دسترخوان پہ اللہ رب العزت ئے مہربانیانی بنیاد ئے سرا کہتیں. تو گوک ئے نئے کہ ترا اللہ رب العزت دا درون چا وارینی تو چارینی، تو گردن زنڈ بی تو پدا پہ کرماں مزنیں رزق و روزی ئے بہ. مسلمان ئے، اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمان مطابق مومن معاملہ عجیب ہے کہ آئی ہر چیز تہا اجر ہست.